Ke, abu apa, ane, abu abang buru, ani berme, nyahang ane, rigma riu, dongne makbu, kai kete, mai mete, gotung arum, nyangne nyada arum, melenge, Nyishi agam sam, seling nyala jo. Anyang biga, agung nyode aking cho diobar lo, tugung gamla chingsenge. The first Sunday of Advent, times of year B. Agung ga diobar cho. Poricho, poricho si Isaiah ga kitab luke. Habakula kam nguluge abue nopa. Nguluam atusu nyi be Abraham kima lo, nguluam Israel kachingram lo, nguluge abue Yehova nopa. Nguluge rengpinge, si kulu akia guluke naga aminge pa. Yehova nga, naga laung luke nguluam hugube no nyogak mudone re? Hoge nam busu muma dobe nguluge hangam adang jak no sangmu done re? Hakur to, naga nyera abi garbe gube, naga nyodang sorang doge bu nyubu yibe garbe gube, hakur to. Nyi asak be rila ayung jak ngulu dokune, naga riga bingga nyi be ritu kuma, naga aming naging la riga bu aku be ngulu ritu kuma pane. Wai, nido talam pujar laila no ipuk jilo kam. Ho, no dote perinyi, nyodi gyabenge nyobi hek taripa. Kusuk taramam emenge ribuk do, hoge isam emenge hucha buduk mudo. Nam nyangru bakbu nyubu nyamakam chingmu dobe, hoge gangda ge lapang hati melenge, naga dote perinyi hekding rapi mudobe, no ipuk pane. Mangming manam siribu naga rinam lo, naga dote perinyi, nyodi gabe nyobi hekding taripa. Aku guna tepah nge terku masong pane, nyurung aku kam tema ne, anyik aku guna kam Isor aku gunyi kam kama ne, hebe mabedi, nam saktam bu nyi melengga garbe gube, no sibe riji do. Hiye dingda loteng rido be hingpu do, hiye naga laungam ape do, hukunyi ham karek tabe no ha do. Kato, ngulu pap ripane, hoge no hahak pane. Pap ge laung lo ayung jak ngulu do tukune. Nguluam rengpi tarikune re? Kacu tanyak aku be ngulu melenge ripakune. Hoge ngulu ge dingda loteng he takik iji jiyeng aing ripakune. Sing bu nane aing be ngulu malenge yukha pakune, hoge ngulu ge rihake dori aing be nguluam nungha pakune. Nage amingam mangging la gukbu aku mange dopa, atusu nge mangra laila nam gagap pedi bu nyi aku kam alo doma, henyi lokam nage nyukmo am ngulu ke no pesi paku, hoge ngulu ge rihak rimur ator ge alak lo, nguluam no jiha lek paku. Hoge hebe jekam, ngulu ge abu nge Yehova nopa, ngulu dekam kide nge, hoge dekam pacheng bul pubu nge nopa, ngulu meleng nge nage alag ge bon nepa. Philo ge gamchere. Bingbak mingge se nge, responsorial psalm. Ephraim la Benjamin la Manasseh ge agyalo, nage atoram damra to, hoge nguluam rengpi dobe hato. Isora nguluam madi ling tobe ka, nguluam napi dobe nage nyukmongam hungba tara muto. Nage lakbik alag ge lilek penam sam. Ham bulu eme relek la ramha nyiba, ham bulu parik paha nyiba, nage nyukmo ge agyalo, nage roglar lo, bulu meleng nge sirim nyerim nyika. Ho na gulu ke ngulu kiayu terku masung tarine. Sangguam, nyuruam, nguluam jito baka, hoge nage amingam ngulu nala mangging ki tarine. Doa malengge philo Isora, sangdi mula baka, nage nyukmuam hungling muto baka, habela nguluam rengpi tarikune. Anyi din pori si, Korinti nyilung gube, Paul ge pui puta liki choluke. Ngulu ge abu Isor la philo rengpi bu Jisu gulu ke, gring anya nge la sarso nge nulu gulo hanyi ka. Nulu garbe gube, nulu am Isor ge gring anya ham Kristo Jisu lo jinam garbe be, Isor nyi ngo paksik pakmik pakdung dune. Me gulo, binglak nyetenge la chinglor nulu malangam riubik peji pane, hebela Jisu nyi haki jinam au he apo he nulu gulo miami hangkeng jak rigap pepa. Hebela Kristo Jisu ge katam su de goda be kaya dongri nyi hugu ai lachi aku kam chima be nulu riram rima pa. Kurium goda be, henyum goda be, nuluam me ator jisik jipik dong tari. Habe rila ngulu ge Kristo Jisu ge hade alolo rimur rihak mabu be nulue do tari. Me ge hu ngulu ge philo Jisu Kristo nyi ajing reriuk mudo be nuluam gukpane, huku Isor nyi nulu saktam saging nyu tarine. Philo ge gamchere. Tugung pui. Darak tugung pui luke pori aku Mark ge likiku be. Jisu bingpane, nulue heming to, hupe to, henyilo kam nyode sepo nge hidlo ha tarine ham nulu chinggam me terku masung do. Huku he, nyubu gangda lo nyi aku ge nyoing angyu nam aing ripane, me ge nyera abi tunglungam, aki chiriam atusu ge bon riseam kayu pejinam aing ripane. Hoge riapgu kaya dakge bu ham hupe to hala bingpe pane. Huku gube hupe to, henyi lokam namlo atubu nge hidlo hatarine. Arimamre, ayu yubdur aringamre, puruk luguamre, malo donyi chalingam yare, ham nulu chingma do. Adum aum gulo me halo, nuluam yupe dube meam kapah kuyo. Hoge nuluam hugue ngo bingdung do, malanga ngo bing do, hupe to. Philo ge tugung puye.